Insung Maicham, September tarik 27. A thupi: Khristian hinkhua ah inkuan lam pakhatna. Changtel: Ephesa bung 6, chang 4. Ahin nanghaw pate haw, la chateu hi lungngai kiu inla, Lalpa thununna leh zilkaina chun kaihuai zaw tau in. Khristian hinkhua inkuan lam pakhatna. Inkuan thu sufel in a chate hetna leh zil zana ah a kaihuai ding uh ahi. Insung kikhopna thei dan dan ah a nei ding uh ahi. Chutilo chun a chateu chu Lalpa thu ah kaihuaina lemchâng neilo ding ahiu. Khristian inkuan ah chun vaihawmna a fel ding ahi. Nu leh pate'n inkuan thu ah ngaitua fel ding uh ahi. Zia chu a mawpuaknau poimaw ma ma pakhat ahi. Insung thu vaihawm felna ding ah hin mihing hatna leh thiamna bep a hun tawk pua, Pathian panpina leh pilna a poimaw ma ma a. Insung ah a luchang pen leh thunei pen Lal Jesu ahi chun vaihawmna chu a fel mai sek hi. Naupangte chu Lalpa hetna leh zana ah nu leh pate'n a kaihuai ding uh ahi. Midang khut ah a koi mai ding uh ahi puai. A chate malam hun leh a thagau hinkhua tiang ah amau khut ah um ahi zing ahi ti a hiat zing ding uh ahi. Chuti Lalpa hetna lam ah kaihuaina ding un insung kikhopna nei zing a poimaw ma ma a. Nisin ah Pathian pawl ah inkuan, Pathian ma ah kun sek ding uh ahi. Zia chun a chateu ginna lam ah nasa tak in a kaihuai in, a hung upat hun tiang un le tha tham ta pua'n au. Insung kikhopna hi Pathian biakna ahi ban in, Pathian biak dan dik i zilnau hun leh mun pha pen ahi. Pathian thu zilna hun ahi bâk ah, pauchap dan tiang ah kizilna hun pha tak ahi. Naupang neucha ahi ah kipat Khristian hi ta mi masang ah pauchap thiamlo leh pauchap theilo a um sek hi. Inkuan ah Lalpa a biak tamlo ziau pholatna ahi sek hi. Insung kikhopna hi kizilna leh kigaina mun a mat zing ding ahi pua. Nuam tak leh lim tak ah insung kikhopna mang sek ding ah pan i lâk zel uh a poimaw tak zet tai.